Good morning, mga padi. Good morning, mga madi. Panibagong araw, panibagong lawod naman kita, mga padi, mga madi. Niyan ngani, mga padi, malawod naman kita. Kay basi makahanap naman kita sin mga pangsuda-suda. Habagat na, mga padi, daragko na an balod, imuda, mga padi, ho, naumbak-umbak baga an sakayan ta. Pag irog talaga sini, mga padi, mga madi, na bulan san Hunyo, Hulyo, Agosto, habagat talaga. Pag-abot ko ngani, mga padi, sa lawod, tulos ko na inariya an kawit. Kay kakawiton ta naman an mga nakatao nato na mga bubo trap. Diyo naman lang ini, mga padi, na bubo trap ta, mga tama na lang pangsuda-suda. Yan pa lang, mga padi, an sisirawon ta naman mga bubo trap, diri na muna kita niyan mangibot. Pag malinaw naman an dagat, mga padi, mangibot na naman kita. Habang ngani, mga padi, nakaariya an kawit ta, pinapakiramdaman ko lang kung tinatamaan na an lubid. Kay an lubid sini, mga padi, mao an papatamaan san kawit ta. Kung nadudumduman niyo, mga padi, mga madi, yadto na inariya nato na bubo trap, na bag-o pa an lubid, mao an kakawiton ta niyan. Mao an una, an primero nato na kakawiton. Mala ngani, mga padi, mga madi, kay tinamaan na an lubid, kaya babatakon ta na. Siyempre, mga padi, mga madi, magamit kita sin sapin sa kamot para diri malanit pagbatak. Ay, lintik, kay mahuhulog pa ako, mga padi, palibhasa mabalod-balod na. Sige na an sayaw-sayaw san sakayan. Habang ngani, mga padi, imbabatak ko, mga padi, mga madi, iniisip ko na sana, sabi ko, daghan an sulod. Kay basi daghan naman an pangsuda ta. Yan, yadi na an kawit ta, mga padi, ho. Tinamaan na baga, mga padi, an lubid, ho. Yan, nagangot lang, mga padi. Niyan, didi ngani, mga padi, sa video, pinadayag ko naman an 5 kilos ko na kawit. Kay mahiligon talaga ako magpadayag. Nan impadayag ko sa iyo an lubid, ho, bag-ohon pa, mga padi, kulay orange. Kulay orange talaga, mga padi, an original sini na kulay. Niyan ini, mga padi, na lubid na gamit nato didi, 14 dupa na lubid. Niyan, imbubutngolan ta, mga padi, 2 ka dupa bag-o magbubo trap, imbubutngolan ta para isabit ta lang didi sa durho san abay-abay. Isasabit ta sa durho san abay-abay, sa durho san kawayan. Kay magsulog man, maghangin, magkusog man an hangin, magkusog man an habagat, diri kita iaawat. O, yadi na, mga padi, an primero ta na batak, may sulod man, mga padi. Niyan may mga kasag, kay bulan talaga niyan, mga padi, san tigkarasagan. Saro, duwa. Tulo, upat. Panglima, mga padi, mga madi, burod. Yan, bungkang or kalintugas an pangaran didi sa Bulan, Sorsogon. An panglima, mga padi, burod, kaya buhian ta para magdaghan pa. Yan, may mga sulay-bagyo, mga padi, mga madi. Ini naman, mga padi, na pangduwa ko na batak, mga padi, an lubid, grabe na an lapdok, grabe na an lumot. Halos diri na maimod, mga padi, an lubid. An kulay sini, mga padi, san bag-o pa, kulay orange man. Hasta an tortalinga, mga padi, ho, na imbutngolan ko, puro na lumot, mga padi, ho, burunguton na. Burunguton na, mga padi, pareho man sa ako, mga padi, na burunguton man. Palibhasa, pakabatak ta sini, mga padi, iariya ta gihapon, kaya nagrabe an burungot. O, mayad ngani, mga padi, kay maski grabe an burungot, may sulod pa man. O, may kasag naman, mga padi. Sigurado na sini, mga padi, an mga pangsuda-suda ta. Mga padi, mga madi, yadi pa lang kita sa tungod san barangay namo, Bulan, Sorsogon. An adlaw yadto didto banda. Kaya an video nato medyo against the light, medyo madulom. Pag irog talaga sini, mga padi, na habagat, an mga video nato medyo madulom. Kay an unahan ta, pirmi nakahampang sa Ticao Island. Yadi pa, mga padi, an bubo trap ta. Baa, may kadako na kasag, mga padi, bungkang or kalintugas. Siram na naman sini, mga padi, pangbangot sa kisil na langka. Sulit, mga padi, ho, mga madi, kadako. Bungkang or kalintugas an pangaran didi sa Bulan, Sorsogon, kadako, mga padi, ho. O, kadako ha. Kadaghanan ngani, mga padi, mga madi, na nagsurulod, mga kasag, kaya daghan naman sini an mga pangbangot nato sa kisil na langka. Ya hala, mga padi, mga madi, hanggang didi na lang an sa ako video, mga padi, mga madi. Kung naruyag kamo, mga padi, mga madi, san mga irog sini na video, pa-share man san video ta, mga padi, mga madi, para magkairimod man san mga padihon ta nan mga madihon. Kay sa pag-share niyo, mga padi, mga madi, san sa ako video, sobrang grabe na suon an ugma ko, mga padi. Kay sa pag-share niyo, mga padi, san video, duon man ako hinihigusan maghimo pa sin mga daghan na mga video. Yun lamang, mga padi, mga madi, salamatonon sa pag-imod hanggang sa durho san sa ako video. Salamat!